Ionenià:kenht Jesse Brant ní: iónkia'ts, tánon' wakeniáhton niwaki'tarò:ten, Ohswé:ken nitewaké:non, tánon' Tekarihó:ken nè:ne akhwá:tsire, 25 na'tewakohseriià:kon, tánon' ka'swáhtha' ní:'i wakió'te' tsi Six Nations ron'swahthà:ke. Takatáhsawen' aonkió'ten' tsi ron'swahthà:ke thóha 7 niiohserá:ke tsi náhe. Oh nontié:ren tsi wahsate'nikonhrísa' ron'swáhtha' aesaió'ten'? Well, tohkára niiorì:wake wakatkáhtho nè:ne wahétken tsi kèn:thon onkwehonwè:ne. Tánon', well, wakatkáhtho tsi nihontiérha' ne ron'swáhtha'. Wa'kanonhtónnion' enwá:ton í:'i ó:ni nakátiere' ne thí. So, ethò:ne takatáhsawen'. Oh nahò:ten ion'wé:sen nikaio'tenhserò:ten? Wakon'wéskwani akheié:nawa'se' tsi ónhka teiakotonhwentsó:ni.